ᱦᱟᱭ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱱᱟᱣᱟ ᱵᱞᱚᱜ ᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱠᱚᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱱᱟᱣᱟᱱᱟᱜ ᱤᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱯᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱳᱨᱟᱯᱩᱴ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱟᱥ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱳᱨᱟᱯᱩᱴ ᱰᱤᱥᱴᱨᱤᱠᱴ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱨᱟᱭ ᱰᱤᱥᱴᱨᱤᱠᱴ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱠᱚ ᱪᱟᱥ ᱟᱠᱟᱫ ᱱᱚᱝᱠᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱟᱵᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱪᱟᱥ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱠᱚᱜᱮ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱵᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤᱭᱟᱜ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱮᱴᱟᱜ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱚ ᱠᱮᱯᱪᱟᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱥᱮᱫᱟᱭ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱯᱟᱠᱷᱟᱯᱟᱠᱷᱤ 30 ᱵᱚᱨᱥᱚ ᱜᱟᱱ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱚ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚᱯᱷᱤ ᱪᱟᱥᱚ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱚᱱᱮ ᱠᱚᱯᱷᱤ ᱢᱟᱱᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱩᱞᱞᱚᱵᱟᱱ ᱪᱟᱥᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱨᱮᱭᱟᱲ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱵᱚ ᱥᱮᱱ ᱢᱟ ᱚᱱᱛᱮ ᱢᱟ ᱨᱮᱭᱟᱲ ᱢᱟ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱚ ᱠᱚᱨᱟᱣᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱯᱟᱠᱷᱟᱯᱟᱠᱷᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ ᱢᱟᱱᱮ 30-40 ᱵᱚᱨᱥᱚ ᱜᱟᱱ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱚ ᱪᱟᱥ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱢᱮ, ᱢᱟᱱᱮ ᱮᱴᱟᱜ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱞᱚᱠᱠᱷᱚ ᱛᱟᱠᱚ᱾ ᱟᱵᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ, ᱟᱵᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱢᱮᱱ ᱜᱮ ᱴᱷᱤᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝᱟ, ᱪᱮ ᱞᱟᱲᱠᱟ ᱪᱮ ᱢᱟᱨᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱤᱞᱤ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝᱜᱮ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱨᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮ ᱡᱷᱟᱲᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ, ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱨᱮᱱ ᱡᱷᱟᱲᱟ, ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚ ᱞᱚᱠᱠᱷᱚ ᱛᱟᱵᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱚᱢᱟ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱮᱴᱟᱜ ᱡᱟᱹᱛᱤᱭᱟᱜ ᱞᱚᱠᱠᱷᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱜᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ᱾ ᱚᱱᱛᱮ ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱲ ᱯᱷᱮᱨ ᱚᱠᱟ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱚᱠᱟ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱ ᱪᱚᱭ, ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱟ ᱚᱱᱠᱟ ᱦᱚᱲ ᱢᱟ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱧᱟᱢ ᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱚᱨᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱩᱱᱟᱹᱝ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱮᱠᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱢᱟᱹᱞᱤᱠ, ᱚᱠᱟ ᱨᱮᱛᱟᱭ ᱚᱲᱟᱜ᱾ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱚᱱᱠᱟ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱚ, ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱟᱡ ᱫᱚᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱵᱷᱩᱵᱽᱱᱮᱥᱚᱨ ᱨᱮ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱪᱟᱥ ᱟᱠᱟᱫ ᱟᱭ ᱱᱚᱰᱮ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱚᱸ ᱯᱷᱮᱨ ᱢᱤᱫ ᱴᱷᱮᱱ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱚᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱟᱥᱴᱟ ᱵᱟᱨ ᱯᱟᱥᱴᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱚᱡᱚᱢ ᱯᱟᱥᱴᱟ ᱞᱮᱸᱜᱟ ᱯᱟᱥᱴᱟ ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱯᱟᱥᱴᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱯᱟᱥᱴᱟ ᱨᱮ ᱛᱟᱭ ᱠᱚᱯᱷᱤ ᱵᱟᱲᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱥᱩᱢᱩᱝ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝᱟ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱚᱬᱮ ᱜᱚᱴᱮᱡ ᱛᱟᱭ ᱠᱚᱯᱷᱤ ᱵᱟᱲᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱤ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱠᱚᱨᱮᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱮ, ᱩᱱᱤ ᱢᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱟ ᱟᱡ ᱢᱟ ᱵᱟᱭ ᱪᱟᱥ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮ, ᱟᱡᱨᱮᱱ ᱜᱚᱲᱚᱢ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱠᱚᱠᱚ ᱪᱟᱥ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱠᱚᱨᱮᱱ ᱜᱚᱲᱚᱢ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱢᱟᱱᱮ ᱫᱩᱨᱚᱫᱨᱤᱥᱴᱤ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱛᱟᱠᱚ, ᱢᱟᱱᱮ ᱫᱩᱨᱚᱫᱨᱤᱥᱴᱤ ᱛᱟᱠᱚ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱪᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱪᱤᱱᱛᱟᱹ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱵᱟᱵᱚ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱯᱷᱤ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ, ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱞᱤᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱧᱚᱜ ᱯᱮ᱾ ᱠᱚᱯᱷᱤ ᱥᱩᱢᱩᱝ ᱵᱟᱠᱚ ᱪᱟᱥᱟ, ᱠᱚᱯᱷᱤ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱛᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱪᱟᱥ ᱟᱠᱟᱫ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱳᱞᱢᱚᱨᱤᱪ ᱦᱚᱸ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱪᱟᱥ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱯᱷᱤ ᱦᱚᱸ ᱜᱳᱞᱢᱚᱨᱤᱪ ᱦᱚᱸ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱯᱷᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱢᱟ ᱩᱢᱩᱞ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤᱭᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱩᱢᱩᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚ, ᱩᱢᱩᱞ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱠᱚ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱟᱠᱟᱫ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱫᱟᱨᱮ, ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱫᱟᱨᱮ, ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮ ᱠᱚᱯᱷᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱪᱚᱴ ᱠᱚ ᱱᱟᱹᱲᱤ ᱟᱠᱟᱫ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱜᱳᱞᱢᱚᱨᱤᱪ ᱫᱟᱨᱮ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱱᱟᱯᱟᱭ, ᱢᱟᱱᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱛᱟᱠᱚ ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱧᱚᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱯᱷᱤ ᱜᱮ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱚᱯᱷᱤ ᱫᱟᱨᱮ, ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱵᱤᱞᱤ ᱧᱚᱜ ᱟᱠᱟᱱ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱵᱤᱞᱤ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱛᱟᱭ ᱫᱚ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱ ᱫᱚ, ᱦᱮᱞᱮ ᱵᱤ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱚᱨᱟ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ ᱛᱟᱵᱚ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱤᱞᱤ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱚᱨᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱤᱞᱤᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱤᱞᱤ ᱥᱩᱢᱩᱝ ᱦᱚᱸ, ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱚ ᱥᱩᱢᱩᱝ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱟᱱᱟ ᱛᱮᱫ ᱜᱮ ᱠᱚᱯᱷᱤ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱦᱮᱞᱮ ᱧᱮᱞ ᱵᱤᱱ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱤᱞᱤ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱦᱟᱹᱨᱭᱟᱹᱲ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱴᱟᱴᱠᱟ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟ ᱯᱟᱞᱮ ᱴᱚᱜᱽᱨᱚ ᱫᱟᱨᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱚᱨᱟ ᱥᱟᱠᱟᱢ, ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱴᱟᱴᱠᱟ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟ ᱴᱚᱜᱽᱨᱚ ᱫᱟᱨᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱠᱚᱯᱷᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱚᱞᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱟᱝ ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱢᱮᱱ ᱜᱚᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱚᱯᱷᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱴᱚᱜᱽᱨᱚ ᱫᱟᱨᱮ ᱞᱮᱠᱟ, ᱚᱱᱟ ᱪᱮᱫ ᱵᱟᱦᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱞᱮᱠᱟᱢ ᱧᱮᱞᱟ᱾ ᱵᱟᱦᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱚᱯᱷᱤ ᱡᱚ᱾ ᱡᱚ ᱟᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱠᱟ ᱡᱚ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱚᱨᱟ ᱜᱟᱡᱟᱲ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱱᱟᱹᱲᱤ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱟ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱜᱳᱞᱢᱚᱨᱤᱪ ᱫᱚ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱱᱟᱹᱲᱤ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱜᱳᱞᱢᱚᱨᱤᱪ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱜᱮ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱫᱚ ᱡᱚᱜ ᱵᱮᱲᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ ᱠᱚ, ᱚᱠᱟ ᱠᱚᱠᱚ ᱦᱟᱞᱟᱝᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱧᱩᱨ ᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱠᱟᱛᱮ, ᱤᱭᱟᱹ, ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ, ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱚᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱛᱚ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱚᱱᱟ ᱜᱳᱞᱢᱚᱨᱤᱪ ᱢᱟ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱡᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱮ ᱡᱚ ᱠᱚ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱵᱩᱨᱩ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟ, ᱵᱟᱝᱟ, ᱠᱳᱨᱟᱯᱩᱴ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱚᱫᱚᱨᱠᱟᱨᱤ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱫᱚᱵᱚ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱡᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱩᱨᱚᱫᱨᱤᱥᱴᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ ᱵᱮᱲᱟ ᱱᱚᱠᱥᱚᱞ ᱫᱚ ᱮᱢᱟᱱ ᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱸ, ᱚᱱᱟ ᱵᱮᱲᱟ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱟᱡ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱮ ᱪᱟᱥ ᱟᱠᱟᱫ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱵᱮᱱ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱤᱱᱛᱟ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱪᱤᱱᱛᱟ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱚᱜ᱾ ᱦᱮᱞᱮ, ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱫᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱨᱳᱛᱥᱟᱦᱚᱱ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱮᱢᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱯᱷᱤ ᱪᱟᱥ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱱᱚᱛᱮᱱ ᱠᱚ ᱦᱚᱲ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱩᱭ ᱢᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱦᱚᱲ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟᱭ, ᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱯᱨᱳᱛᱥᱟᱦᱚᱱᱮᱭᱟ, ᱪᱮᱫ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ? ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱫᱚᱢ ᱪᱟᱥᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱵᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤᱭᱟᱜ ᱵᱩᱫᱽᱫᱷᱤ ᱢᱟ ᱚᱱᱠᱟᱜᱮ, ᱱᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱫᱚ ᱦᱚᱲ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱛᱮ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱠᱩᱫᱟᱹᱣ ᱠᱟᱠᱚ ᱢᱮ᱾ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱛᱮᱫᱚ ᱠᱚ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱚᱜᱼᱟ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱞᱟᱯᱷᱟᱝ ᱨᱮ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱟᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱛᱮ ᱢᱮᱱᱟ, "ᱵᱟᱝ ᱭᱟ, ᱦᱟᱯᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱟᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾" ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱪᱚ ᱚᱱᱮ ᱵᱮᱸᱜᱟᱲ ᱵᱤᱞᱟᱹᱛᱤ ᱦᱚᱸ ᱟᱵᱚ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱪᱟᱥᱟ, ᱟᱵᱚ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟ, "ᱵᱟᱝᱟ, ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱦᱩᱲᱩ ᱜᱮᱞᱮ ᱪᱟᱥ ᱢᱟ, ᱦᱩᱲᱩ ᱜᱮᱞᱮ ᱪᱟᱥ ᱢᱟ, ᱦᱩᱲᱩ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱪᱮᱫ ᱛᱮᱢ ᱡᱚᱢᱟ?" ᱟᱨᱮ ᱵᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱮᱲᱟ ᱨᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧᱟ ᱵᱮᱸᱜᱟᱲ ᱵᱤᱞᱟᱹᱛᱤ 80 ᱴᱟᱠᱟ, 100 ᱴᱟᱠᱟ, 90 ᱴᱟᱠᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱚ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧᱟ ᱛᱤᱱ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱵᱤᱞᱟᱹᱛᱤ ᱠᱚ ᱰᱷᱟᱠᱟ ᱡᱩᱲᱩ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱮᱥ, ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱟ ᱪᱮᱠᱟ, ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱫᱩᱨᱚᱫᱨᱤᱥᱴᱤ ᱛᱟᱵᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤᱭᱟᱜ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱦᱚᱸ ᱤᱧ ᱫᱩᱧ ᱢᱮᱱᱟ ᱯᱟᱞᱮ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱠᱚᱯᱷᱤ ᱵᱟᱲᱜᱮ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱚᱡᱚᱢ ᱯᱟᱥᱴᱟ, ᱦᱟᱱᱮ ᱞᱮᱸᱜᱟ ᱯᱟᱥᱴᱟ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱟᱨ ᱠᱷᱩᱱᱴᱤ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱯᱟᱥᱴᱟ, ᱚᱱᱟ ᱞᱮᱸᱜᱟ ᱯᱟᱥᱴᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱟᱡᱟᱲ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱠᱚᱯᱷᱤ ᱵᱟᱲᱜᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮᱱᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱚᱡᱚᱢ ᱯᱟᱥᱴᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱠᱚᱯᱷᱤ ᱵᱟᱲᱜᱮ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱢᱤᱫ ᱯᱟᱥᱴᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱯᱟᱠᱷᱟᱯᱟᱠᱷᱤ ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱯᱟᱞᱮ ᱛᱚ 10 ᱮᱠᱚᱨ ᱜᱟᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱟᱞᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱪᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱥᱮᱬᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱭ ᱨᱚᱲᱚᱜᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱴᱷᱟᱹᱣᱠᱟᱹ ᱢᱟ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱭᱰᱤᱭᱟ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱮᱞᱮ ᱯᱟᱠᱷᱟᱯᱟᱠᱷᱤ 8-10 ᱮᱠᱚᱨ, ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱟ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱥᱮᱬᱟ ᱮᱨᱤᱭᱟ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱢ ᱢᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱞᱮ ᱴᱷᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱚᱞ ᱜᱚᱰᱟ ᱠᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱟᱞᱮ, ᱚᱱᱠᱟᱛᱮ ᱯᱟᱞᱮ ᱛᱚ ᱵᱚᱞ ᱜᱚᱰᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱮᱨᱤᱭᱟ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱚᱬᱮ ᱜᱚᱴᱮᱡ ᱜᱟᱱ ᱵᱚᱞ ᱜᱚᱰᱟ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱥᱮᱬᱟ ᱢᱟᱱᱮ ᱮᱨᱤᱭᱟ ᱨᱮ ᱟᱡ ᱮ ᱨᱚᱦᱚᱭ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱯᱷᱤ᱾ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱯᱮ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱦᱚᱲᱮ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱚᱨᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱚᱯᱷᱤ ᱵᱟᱲᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱞᱚᱜ ᱨᱮᱫᱚ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱯᱮ ᱴᱷᱮᱱ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱱᱮᱦᱚᱨ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱴᱷᱮᱱ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱧᱮᱧᱮᱞᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱴᱷᱮᱱ ᱱᱮᱦᱚᱨ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱱᱤᱦᱟᱹᱛᱤ ᱯᱮ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱞᱟᱭᱤᱠ ᱯᱮ ᱮᱢᱟ, ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱟᱯᱮ ᱟᱨ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱱ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱯᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ, ᱢᱟᱱᱮ ᱯᱟᱥᱱᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚ ᱞᱤᱧᱟ ᱟᱨ ᱯᱮ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱟᱠᱚ ᱢᱮᱱᱛᱮ, ᱰᱷᱮᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱰᱷᱮᱨ ᱠᱚ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱴᱷᱮᱱ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱱᱮᱦᱚᱨ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱮᱞᱮ ᱢᱤᱫᱴᱤᱡ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱞᱤᱧ ᱱᱮᱦᱚᱨᱮᱫ ᱯᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ, ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ, ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱵᱷᱤᱭᱩ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧ ᱰᱷᱮᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱵᱟᱨ ᱠᱚ ᱠᱚᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱯᱮ ᱠᱚ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱠᱟᱛᱮ, ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱞᱤᱧ ᱟᱯᱮ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱴᱷᱮᱱ ᱱᱮᱦᱚᱨ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾